Rimchaksoa sakantikon ia angni Garo Teer Target channel-ona. Indikeming March-ni 2 tarikmo, ja 3, 2026 ong·ahamo. Da·o March ja ong·aha. Indikeming na·simang jemangan gitalrang join ka·na ready ong·e dongengachimo. Na·simangna anga bang·gija nike u·iatchengnamo. Indikemingde na·simang ia 2 tarikoni na·simang da·o March jagimik na·simangna anga on·engamo. Jasana on·enga, na·simang jasana join ka·e kal·na gita man·genmo. Da·ode anga direct number mingbri on·engamo. Direct number mingbri on·enga, jasana join ka·e kal·giparangnamo. Indikeming jemangan house aro ending-ko ra·na sikengachimo, na·simang house ending-naba join ka·na man·gen. Da·ode na·simangna anga direct number-ko on·giparangnade house ending-ko on·jawamo. Aro house ending-ko ra·giparangnade direct number-ko on·skajawa. Da·ode na·simang ia minggniniko na·simang jekon kal·na namnikengachimo na·simang select ka·na gita man·genmo. Select ka·bo na·simang jeko kal·na kusi ong·a, na·simang select ka·eming join ka·e kal·na gita man·gen. Da·ode na·simangna anga March jani 2 tarikoni na·simangna gital dake on·ataengamo, jemangan mande gitalrang join ka·na sikenge dongengachim na·simang join ka·e kal·na gita man·gen. De, da·ode anga na·simangna angni WhatsApp number-ko on·atna ne. Angni WhatsApp number-ko on·atna. Da·ode na·simang ia minggniniko na·simang choose ka·aibojokmo, badiako kal·na kusi ong·a, na·simang kal·aibojok. Da·ode direct number-ko kal·genma aro house ending-ko kal·genma, na·simang ia minggniniko choose ka·eming join ka·e kal·na gita man·gen. De, da·ode anga angni WhatsApp number-ko on·atnamo. Da·ode 98636938 97mo. Da·ode iarango na·simang, ian angni WhatsApp number-mo. Na·simang ia WhatsApp number-chi re·ange contact ka·na gita man·genmo. Jasana, jasana 1000mo. Jasana 1000. Na·simang jasana 1000ko pay ka·eming join ka·e kal·na gita man·gen. Da·ode ia minggniniko na·simang choose ka·e kal·aibojokmo. Da·ode anga 2 tarikna ra·baenggipa gutirangko da·o joljol on·ataignok ne. Da·ode anga 2 tarikna ra·baenggipa house aro ending-rang. Da·ode house aro ending-mo. House aro ending. House-na ra·baenga 3 aro 5. Indikeming ending-na 7, 2. Da·ode anga na·simangna iako indake on·chenggenmo. 35 kal·chengbo aro 53. Indikeming 72, indikeming de 27. Iako indake kal·bomo. Aro de 37 aro 73. Indikeming 32 aro 23mo. Aro 57, 75, 25 aro 52. Iarangko indake kal·bo. Da·ode anga direct number-na minggittam ra·baenga ne. Direct number-na minggittam ra·baenga. Da·o na·simang direct number-oniko nieming ra·angna gita man·gen. Da·ode direct number, direct number-na on·atna. Da·ode 12ko on·atnamo. 12ko on·atna aro 20. Da·ororode number chona chonako kal·batengamo. Indikeming 7 house-ni 73. Iarangko da·ode na·simang bikpil chupil kal·bo ne. Bikpil chupil kal·bo. Na·simangna anga da·o 2 tarikmo, 2 tariko na·simangna target-ko changsa mesokatna ne, changsa mesokatna. Na·simang da·o 2 tarikna kal·genchim ong·ode da·o 37ko, 73ko kal·batbo ne. 73ko kal·batbo. Da·o 2 tariknamo. De, da·ode anga na·simangna iarangkosan ra·baiamo. 2 tarikna na·simangna kal·na bilongen chance dong·gen. Na·simang guti bang·jamo. Ia 2 tariknade anga guti bang·gija ra·baenga. Na·simangna antio changsa ba changgni anga target-ko on·gen ne. Una bride anga antisao chu·gimikde on·jawa. Deba salsa ba salgnirangde anga na·simangna target-ko mesokanggenmo. General-ni gita na·simangna on·anggen. De, da·ode anga na·simangna iarangkosan ra·baiamo. Indikeming an·ching changgipin video-rango name dake niangskana. Indikeming nisoenggipa sakantikoan mitela.